We'll move to the left in threes. Left turn! Listen now. Right. Go on. March off the colour! Colour party, quick march! Guard of honour! Present arms! Guard of honour! Slope arms! So let's carry on, please. Guard of honour! Fire! And! Up! Down! Away!